Digga diggen feeshishti Kafatse telebizhini qay Xaaratse noonen woriya obsa feeshosha bitaani Attum Dorcayda nu woriya nu programa wurure senches nuren diggen kaalinti feeshoshincha taafenbe. Kafatse zooni Goba woredi Shaddi qabali bure boka woshkari de'en kiita gamme atsendi gaatiti kititoses aarsembe. Shaddi qabali de'en kiiten diqay bure boke woshe kiitiri boka imi qabale atsendi kititoses aarsembe. Daaka de'en. Zooni Gobe woredi Shaddi qabali gamme atsendi boqe sheeni gafa qarko goshencha boqa bure haaxen masisi hamko goshencha gafa qabalen diko done nure boqe sheeni doqo goshencha bura woshenes aarsembe. Bure woshe kiita boqe atsenden habti issa woshti kiititose kiita nante shaane tansa laapme Itophiye ente sheeni de'en irtendis wotoshencha bure haaxen masisi hamko goshencha Bilxiginne qaala doomisen kiita kititoses aarsembe. Naazi Ayeli Kabadi nasheneri nure Tophiye sheeni gafane irta woko goshencha gamme Tophiye boqe sheeni de'en nure Gobi worede sheeni de'en qabalende diko done ontse bure boka woshine gafa woodose woodose irti qay kesiri phonnoses aarsembe. Wotta hinin ibi aafi bocce uumiyo bari beetuwa moone geti gaatena የአፈር ሀብታችን ከብልጽግናችን ጋር በሚል መሪ ቃል ህዝቡ በነቂስ indom hizbo gaawet kaattoona kechiqqi bi shuune beshunone ibi aafi bocce uumiyo hinin bari beeto beetona tawana ebich and bocce uumiyon ciinnimona no ashich baahil wani tune bi bekke beto inji andire moyon tune intoron bi bekke beto. Bocce umiyocho otta no gaacha be gaaceno woddena oshin. Ebi caroch mangon, abokadon, muzon mennon min no umit boto gecha anoche wodde gizon no gaacha getanoche macho tiqimo bi arit qodoch genno andi bi gechi be gaata koni ona bin gaddadi geten tono. Donjo bi gechi be gaata gaddadi geten tono. Bi allami gabiyo bi ammi momoniye. Bi mabtoona bocci umi gaacona diicinoche gaawet kaattona ini waa inoche boccon bi umi beeto. Ebicho tani beeti tuggoch beeti baalemuyotona ba gaawet kaattonane. Qiyyeso geddiqqi sayinsonane boccon bi umi beeto. Boqe ek doomisen bure boqew nantantha nanti ay doomi keestanthe aqa wuchi nedoozi nante shaane tantha laapme Tophiye ente sheeni wuro shencha qabali de'en atsendi gammeri mashna ako baare duburen kiititose bure woshe kari doomis neri qay kiitit kari de'ennes Ayeli nashembe. Woxxaato bi adderajaajno bi gechchito. Genno bi adderajaajno bi gechchito. Ebich bocce umiyonoch gaaco bitinot qoodoch macco gaawet kaattonan andi bi gechchito. Baruwa moneget gaata kalmo be dirijjitona aqqafe igetona. Kalmo gedditi digaafona gaawet kaattonan shuunon macco kechchiqqinoche bi shuune betona. Qexxaayoch beddaana no shiijjerono be shiyem shuunono shuuna beto tunoniye. Takoti emoy bet moyen tawana tugget na otta be shiyem wochwana. Ebo mo kechinoche bocce umiye gaachon gaachono qaawe geta. No tuggocha tawa mona aanna ibi aaf no umiti bocco gaawet kaattonane geta. And quye in bocco umiye ba tuniyanoori gaache chi tuno no qaali. Ebich gaawet kaattona and no gaacha be tunona. Shima heta no geta bi beto tunona. Bare otta tuggena osho ebo monocho monoche. Bono gaache mo tune be beti wochone tawana beto. Yeka yeka tostisen atsena Tigista Mangasha nasheneri nure Tophiye boqe sheeni kari woodose wodiye yeka yeke atsena kuche titen woodose irten diqay nure boqe sumi woodose ganche manken diqa laagitiri phonnoses mashna ako gutilako goshi aqose atsendiko habti kititiri phonnoses aarsembe. Taatoch gidona. Ebich no maccon kicha no gennon kicha. Wodda moon beegga wodda shuunon tamaare anoche woddoch. Woddoona neexa woddoona beetone getone. Yer gallato beda. Yer andono Itophiya no quyaba. Yer no woreda no quyaba, no qabalo no quyaba, no mangisto no Yer quyaba. No biimi timirte daqqoona, no shuunati gaacoon beegga ane. And no hixaano miya'a, no kishoon dabbiya ana boccee uumiyoon no kechaa beeto getone. Ebich nooch gaacoo be'i getinane noona maade yammara kecha'a. Bi qijooti faane, bi munoo gufaane. Bi taatee wocho waayaa ebich waa boccee uumiyoon bi shuunaa beeto getone. Ebich tunabaanigin boccee uumiyoon no shuunato yammara no shawee uyatone getone. Shawee shokoocheena shawoo shokira shokira memmooche. Bocciyoon uumiyaa ano getena. Ebiichee ti no shawoone xa'i nooch aafach maayoon immi bi geten maa beetone. Nooch gaawoo tunaa bekkaa beete ii beetone taan beeto. Shaddi qabali kiititoose ta kiitatazi naazi teqaam tashoomi nashenneri nuuni de'en qabale boqendi de'enneri beshe degere gori nuuri de'en athendis kiccisi buura woshoses aarsembe. Baa hilloo tuniishi ebi bedditi inneena'one beeto. Ebin timo tuniyoona 2016ooba no shuuna echiti tefasese inneena'o beetete. Ebin timo tuniyoona arooba 2016ooch kotta a nootiyeto 206.375 taare shoyeena'on machee taari beeto. Shaacoona shaachawoona asho itti beet maayen. Irti beet shoyeena'on hin boccee uumiyoona bare bare structure hookkeena'ona erezamon faanaaju gette beeto beete. Afar kaabo gette beetina'o beetete. Bare micro basin, eyebrow basin gette beet structure'o beetete. Ebosh ina shuune'i no showooch irti beeto. Yamo jechaa ano ba waa'a oochoo baddeetoon, and 2017ooch agoor axeqalaayoona no ga bariiti niwus tefaseso ikke, ni quxuroona ikke niwus shiritto teppa uuche hektaaroon bariya'a shuunooch no geti inneena'o beetete. Eboshiyo tune gaatana axeqalaay maache kicoon ciinnimmona anaamo 2475, genno 2683, kicoona 5158 ashoon bariya ana arooche 33 persentoon bariyoona 1702 ashoon bariyoona kicoona ebare massaaroon, ebare ashi mexenoona tookki ina shuunooch bariya ano gaatana andanaach. Decoo 22, 2017na ebino bariita shena'on gudda. Woshe kiita nuure qabaliqay qaaya doomise neri kaayadoy eriqay sina 2016 Tophiye entesheni doomisenes aarsathi tokmaka tokathi muuza ko adhisi maiskar de'enes aarsembe. Shaddi qabali kashmarey phoore sheni kiititoose kiita taata omphen wose boken kiititoose kiita beshshe onthes nashathi eriqay athendi faadna adna'a 2683, mashna'a 2475, gammes kiccisa 5158 athendi kesi bure woshe kiita kiititembe ezenes aarsembe. Ta illa wocho ta beshiyemmona inde Goba woreda Shadda duggooch no waammona illa hin boccee uumiyoon ariyaan asho beeyemmone beeti. Gaabootaa beemmo dajji gaatenoona ceega keyaache i gubbootte beeti qabaleena'o duggeena'o beetete. Eboshiyo tune gaatena no waane waa temokkiro daammi ina bi maacooch gaawe gaaco gaachemmi ini shoye quye shuuneena ongo boona tookkaano shunammo gaa gaawa beetone. Waatana shena'o beegaatena illa boone ayino allitunemo imiro tune ache waata shena'o tagiido waama waa ihin no imiro baddeeto betu wocho ni ta baddeemmo waama no wuraafo no dubbiye no gude macceena'oche, macceena'oche ago ini 2017 boccee uumiyoch waama gogoona beddito te betu wocho beshiyo. Kititiri omphen elqa gafa nure qabali baqa kaya doy boqi qarko goshencha kititiri omphenes fadi nashembe eriko adna'a 788 de'en mashna'a tan 686 gutilendi 288 atsendi berisi kesi kititose fadnes arsen. Tos yeka tos xisen qabali xene kitin kititose atsena simmenya shatachi nasheneri nuni gamme tate kitatsendiko done yeka qabale sheni do'ose atsende nabti gatsiti kititose kitabe eza nashatsa eri qay gamme atsendi bure boka woshe kita teneri itse sumi yeke irta cha bongo goshencha lagitir bonnoses nashembe eriko gashten goshose goshatsendi taya taya kucha maqo goshencha gatsa ga'oses arsembe. Natooche beet no shewoon No shooye uumiyoon bilxiginoota beeti mare qaaloona. Natooche ke kaalloogi beeti bocce uumiyoon geneena'ona no donjena'ona tookki shuune qoodiyoon tunemmona. Taachi waanne ta shuune qoodoona. Asheena'o boono shuune bessaatoochi, kishee kuxo woye baate kuxo, damo hakkiyete. Are boono dammemi saatoochi, boonoshi goddayemi saatoochi. Taachi muuyoon gaacha boono kalakkaleyooch woye boonoshich gaaco imooch tune. Illa hini no taatoono deeji beeti shuunoo woyee boccee uumiyo gata beeto no shooyee gaanoon bilxiginoochi beeti maree qaaloo tunemmona. No maccoo biichi degoo bi degooni gaachi dekkebe, qoodooch gaachi gaaco biranebe, qoodooch imiroona hizbo kichi shuunebe shuunoona. Nantinde keeri qaren Bilxiginna parte gubaye partis omphi athendi ukursennes arsenbe daaka Admas Phexros erbe. Qaaliqa bahili boniri Yesus Kiristos elqane obten keze omte sheni ma'ison peshen guba potisen. Ere gubane mesen Doktor Abiy Ahmedis parte prezidanta erencha mesen nazi Temesgen Xurunine Adem Faris mitikila woy nantine prezidanta kadisi ukurisen. Itsiko hizbendiri ibire boken gaxa imiriko hizbende sini caqen. Ukurendiko farta hizbis habtisen kane beshe kitendisi kititen yezendiko hantsako domisen limatendisi minthi xalmisosh yezen. Parta atha athane danisos teknoloji gaatha irta kaye boken kalisosh yeziko nashi hizbende sheni yeziko nashi hizbendis shakiri elqa omphe kerosendisi kerosende elqa bathiri kititosh ko kititosh eris nashen. Tophiye gaathis kelisiri dimokrase kelisiri domisen kiitako minthi hamiso sencha utisen. Guba potisane habti mine nandirse elqendis kesi gogisen elqane umphin gamme omten salamiri gola immon guyitis esiri parte ukurendi abalendiko kitito shencha wosa obsenes mine elqe sheniko gogisen. Debubo yafo dosqat Tophiya athende en kilile sheni Konte zoni Koyshi woredi xillibi gixiskari de'en qoyne bure boka kesi haxa gathiti kitito shencha porjekte keete sumi kitito seri kiita bishtantha xeeti qay wurenes arsenbe daaka de'en. Limate boka firqoshencha bajeta gaatha ga'i gixisose qoyne sheni bure boka kesi aaxen gaathiti gosha goshen neri ne ma'a meloshencha porjekte gorti libbe qoyne bure boka kesi aaxe gaathitoshencha kiitendi faadisenbe zinashe marge sheni gixis karitu koseri qay issa issa woshteneri libbe qoyne sheni bure boka kesi haaxa gaathiti kiititose porjekte Koyshi woredi 335 miliyone biri qay gixis kari de'ennes injiner kari de'ennes ejensi bure boka kesi haaxen kiititose kiite bokki de'en mandisa injinera Chaalachi shanqudhi nashenbe. Xilibbi qoyne sheni kiititose bure boka kesi haaxen gaathiti gixisose porjekte kiita hektare boqa gosha goshoshenche injinera Chaalachi goch kesenbe bure boka kesi haaxen gaathiti kiititose kiite keeta wule qaalla qari qay qareneri qay de'en aqe sheni 300 aqendi qay wuroshencheri qay Doomisen wuroshes isisa koytisose irtendiqay kiita wuroshencheriqay wurisiri de'ennes woti nashenbe. Anthiqay gixisose keeta keete dizaynna tatisoshencha oyne saate oyne saate sheni kiititose kiita nga wolqe gaaththa, gaaththe sumi feeshoshencha kilile buure bokka kesi haaxen gaaththiti kiititose limate tooy halapmazi onthe bokken gaaththa ga oshencha keeri be'oshencha gaaththa ga'oshencha injinera Chaalachi nashenbe. Naazigazany Waajeb keetane haaxe kiitendi tunkuto sherqay gixiskari de'en xillibbe buure bokka xen kiititose porojekta 150 aqe sheni kiititkar de'en kiitendiri kiite bokka pirqisennes porojekte sira askajjazi Ayni Amaari nashenbe. Illibbi qoyne bokken porojekte phoore gaax beshiqay gorti imiskari de'ennes eene eqen kiitendisko wuroshencha bokka imi kiititiri de'ennes gochkesembe. Porojekta 139 metira phadisine sotisenin buure bokke sheni gixiskari de'ennes sira askajjazi Ayni Amaari aarsisembe. Kiite ixa imisi gutilende gortiqay isisa imen el'a porojekte phoori gixisose gutilendiri gije takosisoshencha kiititose kiita onthabe ezi baarqay wosa obsembe. Habti parte dimokiraasen do'oshencha zorre keeta kiititoy de'en Tophiye politike parte zorre keetin kicisose zorre naazi Solomoni Ayali nashenbe. Daaka Admas Phexirosere be. Tophiye ibira kadisen demokrasa kela kadisiri zorte keeta kiititon de'en yezen naaze Solomon Ayeli Tophiye darajen nantinne darajen kadisen Bilxigine Parte guba'a qaala bahila boniri yesus kaalisos elqane Addisabe Aduwa cada woshshos elqise keeti kadiseners nashen. Ere gubaye danen Tophiye politike partende issa kadise zorte keetis kicisto saabi Solomon Ayelikko ga'entosane zorte keeta boqe boqis ibira kadisos seera kelisiri habtisen dimokirase diqishoshencha kiititon de'eners utisen. Tophiye tunkitke salamane diggis aaki tunkitke diqane kele diqisko keliri baare baqis kesson de'eners nashen. Boqikko beshe inta issako issis ganchisos politike bahila laami boqe manke sumi elqa ebammon maaditon ganchisko tatisi woddos wudidirs ibirisi politike bokka medheners nashen. Itophiye politike partende habtise zorte keeta 2011 Tophiye inten xaqalay ministera Doktor Abiy Ahmedi danen goli habtisen qaalakko um'isi elqa partende boqe habtise parte seera diqisoshencha qaalakko qaaye bokka firqeners nashen. Politike partende salamane demokrase seera diqisi baare besen mine zorte keete seerane damba kasi ere dambane yeti woradi boniri neydenersko elqisen ukurendi demokrase mircane dorisa kadisoshencha kadisa diggane salamane demokrasane madireka um'iri ibira kadisen kiitendisko kiititoshencha besen Bilxigine Parte politike partendine habti zorte keeta abalane babaqa kesiqa obti boqe mankendiri yekendine habtisen be'oshencha kadisen iyezen eren boqe darajen zorte keeta komishinane habti zortane gubaisko ga'i imisenersko nashen. Onthen diggen nu programa wurresenches nu woreyen kaalintefeshen nure athendo hanthako nu woriya programa, qari woriya wuroshenches nure programa kaalintefeshoshencha diggen.